I cry. Thy pardoning grace is rich and free. Thy pardoning grace is rich and free. O God, be merciful. O God, be merciful. O God, be merciful, be merciful to me. Nor wrongs nor deeds that I have done can for a single sin atone. To Calvary alone I flee, to Calvary alone I flee. O God, be merciful. O God, be merciful. O God, be merciful, be merciful to me. And when redeemed from sin and hell, with all the ransom joy I dwell, my raptured song shall ever be. My rapture song shall ever be. Oh, God, be merciful. Oh, God, be merciful. Oh, God, be merciful, merciful to me. Yisu Khrista temeim salem, tanep anogo. Iba devotional sentep sentong nung atentsü koika mena lir, ajak dangi abener, talisa asen Dimapur Ao Baptist Arogo ajanga, watang tulu nung shilem agizüktsüsa moatsüba asoshi, Dimapur Ao Baptist Arogo tenüng nunga asenok ajak dangi iba tepela temoatsü lemsateper. Tanepok asenok ajak iba temeshi temoatsü anogo züngshia, ken kaket osang tajung ken tapak ka ya asenok ajak kin lapokti, aser tamang tenangzükba ya asenok ajaki külemirang züngdi. Anüng aser ali yanglusang, Takoksang Tebu Tsüngrem dak ni amanger, aser pa ajaso chir, asen Kibuba Yisu Khrista, shiba Tanela Temeshi agi mashisa kümtsü, tasüngtet aier Miri aso, Pontia Pilat kübok, timtem, kangki nung meta, asü, aser arem. Pa asümi alu, tasemnü pa tasü nungi shia aru, pa kotaki atu, aser Tsüngrem Tebu Takoksang tajichi nung mena lir. Yang nungjagi pai aküm lir aser tasür o bendangi arutsü. Ni Tanela Temeshi arogo dak amanger, temeshibur longjemba, temenen tatokba, tamang tanaben shia aruba, aser tatema ka taküm dak ni amanger. Kibubai sayuba sarasadem külemi dang shidi. Kotak nung aliba Obala, ne nang temeshi sang, ne yimli arung, kotak nung koda lir, alima nung achiuta, ne mulung sang. Anogo shia chiyungtsü tanü onok nem koa, aser ozü kechi koda pei dang tai toka lir, achiuta ozü tai tokangma. Aser tatidangi onok tanima. Joko tamajungba nungi onok süta liangma. Kechiaser yimli, ain aser sentsüwangshi teti ne meyong sang. Amen. Tsüngrem tenüng sanga asenok March 24 nungi tanü October 25 tashi, ita anogotem züngyonga arudang, ita tenet tashi, iba tia jenjang nung, pandemic COVID-19 ajanga shisa pulu, tetsübo, timtem agütsüba, tesüngmangtsü asen tebang agi jembir mejembima, saka asen taküm Tsüngrem külemtettsüsa, moatsü nung asenoki tanepba sarasadema, Tsüngrem o kar lemsatepba ajanga, iba temoatsüji lemsatepdi. Talisa, külem tenzüker, salang ozü kümdang pelar, pai temeja ken asenok den lemsatepa tenzüko, aser ano pa temoatsü nung Tsüngrem o ka yamai lemsateper. Taküm Tsüngrem dak amangba maongka temoatsütem ta aser Philippi tapu 4 tukong 13 nung ya kiteta asenok den tanep lemsateper. Taküm Tsüngrem dak amangba maongka temoatsütem, kija kibong shiai item temoatsütem asenoki jungjunga shisadangra jembir mejembima, aser iba dak sendakba nungji Tsüngrem o ka yamai Philippi tapu 4:13ji azünger. Yisu Khrista shibai ni tashi idaktsür, pa dak ni inyaktsü ajak akoker. Iba taoji timla temoatsü nung shisadangra tanep anoka atangji nung asenok ajak pelatepba Tsüngrem nem tenüngsang agüja, pei pei jaka pei pei kidang mokrema mentepa iba tekülem sentong akir. Iba temeshi Tsüngrem o ya tetidang asenoki angashir. Saka talir rajema mangateti aliba mapang ka, kü taküm asoshia, jala ka den counseling aki tepdang, la taküm nung kanga dang tongtibang o sa tamang nung tajabaji iba lai tukong ya ta pai kodang kü dang lemsatep. Ni aoksa aser iba anogo nungi iba Philippi tapu asem tukong 13 ya mamai bilem maruba iba dakji nia kü taküm Tsüngremi moatsübatem aser inyakbatem jaja yonga arudang iba ya kanga dang tenyar Pauli asenok ajak asoshi tebilemtettsü shisatsü tajunga kecha lemsatepogo ni ta Tsüngrem tenüngsanga iba lai tukong nung ajemdaker yamai lemsateper. Iba temoatsü nungji, iba lai tukong yagi yamai asenok den shinebaji wadang nüngdak ajak nung lenisübaji Tsüngremi dang anir sür nung, Khrista Yisu ajanga dang asenok taküm lidaktsür sür nung, asen sasa asen aliba aiben yimya liba liro ajak ajanga memeteti dang taileni aniba anogo shia mapang ajak nung ajangshia dang arur. Asen taküm Tsüngrem wadang nung tenzükbaji iba maongka nungi alir. Tepang agi jembir mejembima anogo shia pa temoatsü nung toktsübaji tesüngmangtsü masü no atianutem. Tenyar Pauli taküm kuli ya koda jangratemtsü Yisu Khrista dak amangertem shia den aji lemsateper. Aser pai lemsatepba o koda temulung asenok taküm shi asoshi oludaktsür tanüba tasidaktsür kechiyong alima nung mapang tatsütsü asenok ajak lia aodang, Yisu Khrista dak amanga taküm tasen temelenshiba nung teti taküm ajangzüka jajatsü aotsübaji iba ochi o tanela ajanga asenok nem tangatetbaji agütsür. Aser iba semanger ka ama tanü asenok alir. Anungji asen taküm Tsüngrem memelenshiba takokba nung asenok anir, aser iba taküm Tsüngrem memelenshiba ya aiben Ingraji nung omnipotent, omniscient aser omnipresence ta jembir aser iba Tsüngrem dak asenok taküm yimya wadang ajak sakloker, rangloker alir sür nung aiben asenoki züba züba dang bilemer. Pa ya yashi tanü aser asüng tarutsüji pa dang lir. Iba tangatetba nung, tejen laishiba nungi otsü ka yamai asenok den, asenok kia iba otsü azüngdang metettsü aser iba ajanga asenok akasodaktsütsü ta yimlar. Tanabuba chubatem tapu metsüsüra na ya kodang züngdir, iba nung chuba Josia tenzükdang, pa chuba, tebu sür külemba chuba kümtsüsa adok, tebu Amon liasü, pa küm ti dang liasü. Aser küm ti tanur kati Yihuda lima nung koda chuba a takok tulu angu ya asenok ajaki kanga dang shisadangtsü nüngdaker. Yisu Khrista taküm Tsüngrem ajanga ni ajak inyaktsü akoker ta asüba tamang mangdang nungji Josia chuba otsü nungji reprangdangrabang, pa BC 648 mapang ka nungi chuba alitsü tenzükba mapang tiaji lir. Aser pa ya Yihuda, Southern Israel lima, aji chuba aküm aser küm semesür ka tashi ka, Tsüngrem temoatsü nung pa tenzük. Pa tanur ka dang saka, Tsüngremi pa koda amshi, item temoatsütem angatettsü asoshi, pai inyakbaji, Tsüngremi akinetsüsa, pa taküm liasü anatiba agi. Anungji Tsüngrem maongka nung takokba jenti nung temelenshi par Yihuda yimli asoshi arudaktsü. Aser item temelenshitemji aji shisadangra küm terser ti chubaba mapang nungi pa taküm mi angubaji ozüng kaket ngutet tekülemdak nungi. Aser ibaji tanabuba chubatem metsüsüra na, metsüsüra ana ti nung shia angutsü. Aser tanabubaji süngyanglu külemba Kitron ayong nung rongtok na tekülemba asenoka kechisa lir. Shi azü yimya nung, yimya sübaba tashi mai kechisa lir. Ozüng senden nguteta, iba nungji ajemdaker külen, pai tekülemba tem rongtok. Tanabuba chubatem metsüsüra asem trok. Aser tasembubaji nükta pangta jabujari yimyatem anendaktsü ya ta süngmangtsü lir, metsüsüra asem tenet nung. Aser tanü asen lima yimya nükta pangta jabujariba kechisa lir, asenok ajaki odang meteta lir, saka ne takümi nükta pangtarago, kü takümi jabujarirago ta asübaji, aiben asenoki meshisadanger kechiyong, Tsüngrem o anasa maliba ajanga, anasa liaka mazüngba ajanga, tali taroki ya, iba nung tekülem takümbaji melitepba ajangaji asen taküm nung temelenshibaji bener marutettsür. Tejen jaratem ajak samatsü, tenüktangbatem, temenen senungtem, aser kidang kiyonger mejembitepba, kinungra tianutem mejembitepba, yimer yimsangertem telemsatep, yimya balala ajanga aliba item ajak jaratemji tejen jaratem ta shir. Pai samatsü, 33 ti nungi tuku tashi. Pungububaji tanur atema tarongba tenla maketsüdaktsü, Tsüngrem yimli aser pa temoatsü nungdang jajatsüba takalaka, tanurtem atema tarongba tenla pa laka ketsüteba liba ibaji Tsüngrem külemtsüba takalaka. Ibaji maketsüdaktsü, 33 ter ka nungi 16 ta sünung shia angutsü. Aser ta tembangma bubaji pai siya aoba benjong amung, Passover lamb, ibai Exodus 12 nung Israel kin Egypt lima nungi kodang anitettsüsa Tsüngremi, sangdia mapa tulu inyak, terbuba, temerenshi, ibaji siya aoba benjong Israel nunger kibong shia, iba sentong akidang Egypt lima nung mezüng jabaso, mezüng shiruru ajak asüba aonung liasü. Ibai Josia chubai kanga dang meraketa inyaktet. Tanabuba chubatem 33:21 nung iba indang ya shia lir. Yamaji tanur ka dang süaka Yihuda chuba Josiai koda temelenshi tulu bener arutsü. Asenok ya tanü kechi tia nung alir, iba jenjang nung kibong aser lokti watang arogo nung temelenshi karbo bener arutettsür taküm asütsü, tatishitsü kuli kar iba ajanga asenoki angur. Aser iba temelenshiba ji koda ser bener arutettsü. Na kecha maka, nai kecha mangur, nai kecha minyakteter, tangar ama tashi tulu taküm rongsen aser position mapa nung mali ta bilemtsü akok saka, asen kija kibong shia nung, asen kija arogo shia nung, aser asen kija lokti liba shia nung, aji temelenshibaji tesüngmangtsü kibong ajanga, Father's goal akia aruba ajanga, temelenshiba taküm aika dang kümogo, züba züba mabilemertemi, aji kanga dang takok nung, tanü tashi bener odagi, züba züba dang, siya aortemi, aji tsünglu tulu tashi agi arua, tzümetsüng tulu oaka, tsünglu aru anenerbo, tzümetsüng temadok amai, asen tejangraba, tangatetba, sama aoba, takümtem aika dang lir. Saka Tsüngrem yimli, memelenshiba Tsüngrem, iba dak asenok tamang jenjang repranger jajara sünung, iba nungji taküm shiai, asenoka temelenshiba taküm watang nung asenok jaja aotsübaji, Josia chubai Yihuda kin rongnung koda küm 31 tashi chuba dang temelenshiba tulu bener arutsü, yamaji asen taküma alitsübaji nüngdaker. Tanabuba chubatem 6:16 nung ashiba agiagi, Tsüngrem oisa asenok ajungshiba, tetsübo ta ashibaji, Elishai ashi, tetsübo, kechiyong shirnok asen den lir, parnokji asen tenüki anguba parnok den alir dang nungi taoba tashi tuluba ta Elisha tenya Gehazia liasü, aser Gehaziabo tsübua liasü, aser Syria nunger army tem angudang, aji Gehazia tsübu, saka Elisha aingketre shara sadema, Gehazia tenüka, tanela tenük lapoktsü, aser pa ya item army of angels, kotak tenyar sepaitem ngudaktsü, aser Gehazia kanga dang tasüta kümdaktsüba idaki otsü ka asenoki Tanabuba Chubatem tapu 6, tukong 16 nungji angur. Tenüngsangken 91 asem nunga, kechiaser ozü kümer sang nungi, tasütsüba wara nungi, pai na kümzüktsü ta ashibaji asenok amangba purtem ajak dang ashir, tetsübo. Yob tapu ka tukong 10 nunga yamai ashir, pa meketa, par ki meketa, aser pa akaba ajak meketa, na, ajaklen nai atsü matsüama ta temeneni tianglur taküm Tsüngrem dang Yob koda nüka liasü, iba indang asüngdangbaji Yob tapu ka tukong 10 nungji angur. Israel kin anitepa mapang, Anitep tapu 14, tukong 14 nunga, Kibubai nenok asoshi raratsü aja, nenokbo achema chemadang, ani süngzüka dang liang. Iba ama asen taküm Tsüngremi asenok yaritsü aser kümzüktsü maongka tulu tetidang anogoshia agütsür. Asenok yamaji temoatsü nung lidaktsür, sür nung kechiba asenok tetsübu, tatenden, aser shisa pulu nung alitsüba, o arungma, Tsüngrem temoatsütem shisa dangdi, asen Kibubai mulungba ama, pa sentongtem nung liti. Tanü asenok tasaitsü atema Yisu Khrista nütsüng kar atishia aji asenok den lemsatepner, aser iba tasü aitsüba maongkaji aika iba pandemic, coronavirus 19 ajanga kima yimtongi mashi maoer, mashia marudaktsür, aser angashiba angazükba agi aika newspaper-a makira ta asü. Aser item osangtemjia kecha mametetidang, mangashidang, mobile nungi dang, aji reprang ya alitsü südi, angashi alitsü südi, saka asenok tetsübutsüji, iba ama tashidak yagi, kecha balaka mali sür nung, aser ibaji ajangdanga otettsübaji, tamang timla takokbaji agütsür sür nung, Tsüngremi asenok dang nangzükba tem, aji asenoki ama adoker. Idaki, Yisu Khrista nütsüngtem rongnung odang par asemdang ni akiteta shiner, Tenyar Johan, shibai osang tajung Johan kaket zülu, shibai osang tajung shiti asem zülu, aser ano jungkai adokba kaket tulu zülu, pa ya rishi kangshi tasütsüba ajuruba taküm ka lir, aser par mapang tutsübu tulu nung enokjasa südaktsü Rom yimli nung iba ama tia nungji pa aji pua merenshi tazük aji saka iba tutsübu nung arungtsüba mapang nungji jemputeta merongdaktsütet, mesüdaktsü, saka sa iba tenzüker taküm ya ano Rom yimli ajangasa Patmos asükongi tebur ka ama anir oa idakjiang poka idaktsü. Aser ya shisadangra Tsüngremer sentong ka Tsüngremi Tenyar Johan den inyakbaji tesüngmangtsü ta bilemer. Iba ama Patmos asüngkong nung alidang, aingkar kaket ta dang ajar asenoki, iba jungkai adok ya pai zülutet. Aser tetem nungba tayam tain kümer, Itisa nung bishop ka ama aji alidang tangba ya Turkey lima ta asenoki jembir. Iba nung pa taküm tain kümer külen senep senepba Tsüngrem yimli Yisu Khrista i alangzüka toktsüba temoatsü nung pa ani süngzük ta dang pa kulibaji lir. Aser iba ajanga Tsüngremi pa sentong nung asenok meimchir takümshia lidaktsüra ni ta asübaji iba osang ajanga asenoki temulung nung tansütsü shisa pulu liaka ajanga angateter. Tasütama timtem aika tia ajurugo, aikabo meimlaidang iba lima nungi pila oa tokba asenok rongnunga lir, saka ya shisadangra Tsüngremer sentong nung tajungtiba nung inyaker dang ako ta aiben asenoki angajema arur. Tanabuba tenyar takümji Peter ya lir, pa kangki tongnung mashilen angenloka südaktsü. Otsü ajanga shiba agi, rishi kangshia yamaji lir külenang kangki tongnung metaba. Kibuba Yisu Khrista ama asütsübaji kangki tongnung, ano kanga dang pa takümji metemsü ta pai bilema liasü, anungji Peterbo pa sasa mashiang südakjang ta mepishia ta asü. Aser iba amaji pai akinüba ama, mepishiba ama, pa taküm yabo kangki tongnung mashilenang meta asü. Aser pa asübaji pela pela dang, Tsüngrem tenüng sanga dang asüba otsü jagi, zülur jagi shia lir. Takümshia tasütsüba ya asenoki tsübur, saka sa Yisu Khrista ka pa atema inyakdang, pa sentong nung jajadang, pa kuli asüdang, pa mapa inyakdang, asüa ta asütsübaji asenok ajak asoshi temoatsü maongka dang lir. Tenyar Paul pai kanga dang timtem, tushi, rishikangshi, aika ajuruba takümji tenyar Paul ya lir. Aser yimsüsür Nero, Roman yimli yimsüsür ajanga Rom yimti nung pa tekolak tanga südaktsü ta otsü jagi ashibaji. Iti rokoser teneshi mapang nung pa talangba ka jail kidang liasü, koba maongka nung arogotem nungi shiti timba ka iba jail tepokdak alidang züluba kakettem shititem aika dang toktsü. Pa iti rokoser teneshi nung saka iba masüdangji pa Rom yimti nung tepokdak lidakja shititem zülutettsüsa maongka angu. Anungji item shititem tanü arogo wadang atema tesayuba, tamentakdak, koba dang doctrine ta ajar. Tajung tiba nung toktsüba, teyari nung iba tasen laishiba arogo wadang aika nung teyari tajung nguteba asenoki azünger, pushir, aser lemsateper. Ya Tsüngremer sentong nung Tsüngremi aniba, jail kidang tepokdak liaka, Tsüngrem o zülutettsüsa, tangatetba tajung liasü, aser yamaji zülua zülua, pai kuli kanga aser ta aser, aji pa kiyong idang, tekolak chuba idang, tanga, iba lima nungi pila ao, saka sa, parnok Khrista Yisu nung taküm tajung aliba ajanga, kulia süba ajanga, tanü arogo wadang koda aor ibaji lir. Parnok ishika dang saka koteka rishikangshi adok. Pa tekaji arogotem züna ao ta, tasen lai tesayuba tangatetbaji lir. Tanü asenok ayonga ayonga dang, jangra temtema dang, mener linüba ajanga, Tsüngrem mapa, khuret sa mepilemi, minyakteter, aser amangner jendilir sür nung, asenoki parnok taküm liba lirudang, melenshiba ka arutsü asoshi, melemsateptepa ajanga, yamaji tamangertem ishiba akümra shi timba kümba aotsüsa asen lima, asen Dimapur lima nung aji lia odagi koda tesasatsüka. Tenyar Paul ajanga züluba shiti saka zünga sarasademer iba telongjem tekülem tembangner. Mezüng Timoti, Timoti tapu ka tukong triana nungi yamai azünger. Shibai kü nem taoji agütsü, oda Khrista Yisu asen Kibuba tenüng asanger. Kechiyong pai ni temulung lemtetba ta züngshi, aser pa tenzükba mapa asoshi shimtet, tenyar Paul ya shirba oya. Ni tamasabo Tsüngrem atalar ka, rishikangshir ka, aser teraksatsür ka liaka, saka Yisu Khristai kü dang yimli bilem sayu. Kechiaser ni aji mamangba nung memeteti inyakba liasü. Kechiaser Yisu nung aliba tamang aser temeim aser Kibuba taoji kü madak tali mushia zündaktsü. Tashi mait mokongmin kü takbo liaka Tsüngrem temoatsüba ajanga iba taoji zündaktsü. Iba yongji tenyar Paul ya shir, ni Yisu Khrista nungbo ajak inyaktsü akoker. Amen. Tsüngrem taoji ajanga asenok ajak moajang sarasademer. Hallelujah. Tianglur taküm Tsüngrem, iba anogoa na külemtettsü maongka agütsü, ne tsüngdangbo onoki ajak inyaktettsü akoker ta shitettsüsa, tamanger shia nem tangatetba terajemba agüjang. Küm ti nungi Jose chuba tenzükdang, koda Yihuda kirongnung temelenshi tulu adokdaktsü. Southern Israel nung na tebur ajungba taküm Tsüngrem ani ta angatetdaktsü. Aser memerük memeshiba ajak nungi pila nüburtem anitettsü merangba, tanü anogoa onok taküm shiai, iba ternemba nung mokokmin tashi mai jenti liaka, Kibuba Yisu ne osang tulu ajanga, tenyartem ajanga, ternemba nung taküm tenla kecha kuli sütettsüsa moatsüba ama, tanü iba tia jenjang nung onoki ne kuli süteta, ne sentong nung jajatettsü amangba pur shia taküm nem nai tarongba tangatetba agüjangma. Onoki kecha sütettsü makok saka, onok tashi maitem nangzüka, Yisu Khrista taochi nung jenoka arudang, kija kibong taküm shia, talisa lanurtem shisa pulu nung lir, school-i moteter, college-i moteter, tatidang magütsüteter, aser taküm mapa mebushiteter, nai dang aochia lenmang lapokjang. Yisu tenüngsanga, takokba nung onok anitsü, timla nung, moaja, sarasademer, ya jakteti Kibur, ne mulung sang. Amen.